espacio aquí en la presidencia y que se difunda, que cuando vayan a Africam, cuando vayan a, no sé, a los balnearios de allá abajo, que pasen por acá, que pasen, que vean lo que tenemos, la gran riqueza que tenemos, porque este convento es más grande que el de Cuauhtinchán. Tenemos paredes, tenemos muchos... Porque ayer nos decían que tienen 400 muestras ya de diferentes especies. Hay unas muestras pequeñitas, otras grandes. Organicen, sí, vamos a ver. Y de aquí los llevamos para allá, para que vean también la casa que se rentó, que están exhibiendo los huesotes, dicen. Nikan oksepa nikan nionwalas, kualtsin kuitsitsilin nimokuepas, kualtsin kuitsitsilin nimokuepas. Satsin keman tikonitas tonatiuh, ika moyolo xionpakis. Ompa, ompa niyetos uan Totajtsin, kualtsin tlauili nimitsmaka. Nitakis se chichikakatl. Nikchiua nokpalme uan ayoklej ika kokochi. Nikua se tsopek xokotl uan niktamota yeuayo. Nikita se kuakualtsin iluikak. Tiyotaki, nejua ni Lucerito Gutiérrez Perucho, nikpia 32 xiuitl. Nikpia se nokoneu, yeua kipia 4 xiuitl. Nikintasojta imakoneuan uan nikyoltasojta. Niteki iuan tokniuan ta nipsicóloga. Nikuelita keman in takat motasojta, takan niktasojta motachialis. Tasojkamatik. Nejua ni Eduardo, nikpia 13 xiuitl, nechpaktia in youali uan sitalin. Nejua ni Luis Ángel. Nejua nikpia 20 xiuitl. Nikpia se mistonkone. Teua amo tiueli tikoua monemilis. Nejua ni David Gamaliel España Luna, 21 xiuitl, nechyolpaktia nimijtotis, nechyolpaktia yas gym. Nejua ni Isabel, nikpia se tomauak itskuintli. Nikuelita nitakuilos, nechyolpatilia ninemis, nikuelita nikitas iluikatik iluikak uan uitsikimej. Nejua ni Guillermina, uan nikpia 55 xiuitl. Ninemi Puebla, uan nikchiua amichinakatl, pitsonakatl uan kilit ika chil. Niktasojta xochimej uan xokolatl. Nejua nimotokaitia Javier, nimomachtia itech yin altepetl Puebla, uan nikpia 21 xiuitl, uan semi nikpaki yekintsin. Nejua ni Claudia, nikpia 37 xiuitl. Ninemi Puebla. Nikpia se nokoneu. Nikuelita nimijtotis. Amo nikuelita nitakualchiuas. Amo nimonauatisneki. Nejua ni Diana Karen, ninemi San Francisco Totimehuacán, nikpia 21 xiuitl. Nechyolpaktia nikitas in sitalin. Gracias. Tasojkamatik.